Dvpø̀ màda èlún bǿshà we í nø, dvpø̀ màrøtshìshaq vsvng kaq gø èzínøng wa nø Yesuí sønø mungkà Mate lèga 10 tut vshvtciq yv́ng tá lúnshì we tvrà íe. Yesuí lv̀mboqrì kaq dvpø̀ màda zíò tvrà nø kapàn tvràrì í ma wa nø, zarì kaq dvbānlv́m mòngzø̀l jejú vmíng vkv́ng nvng, shìrì kaq dvzunlv́m vmíng vkv́ngrì, mv̀nggv̀ngrì írì kaq dvshélv́m vmíng vkv́ngrì nvng, cv́ngrì kaq lúnlv́m vmíng vkv́ngrì, dvgárì kaq vjú røt pàrv́m vmíng vkv́ngrì, ya shvngbe dvzømshú bv̀nlì shvngbe nø Yesuí lv̀mboqrì kaq dvpø̀ màda èzíò tvrà íe. Lv̀mboqrì í nø gø Yesu vdùng daqkèní dvpø̀ màda lónò tvrà íe. Lv̀ngdø̀m nø nøngmaq chutcháng we jejú mòngzø̀l nø dvpø̀ màda nøngmaq lún bǿshà we íe. Wervtnø Yesuí nøngmaq kaq dvkvmò tvrà nø dvpø̀ màda dvgárì kaq gø èzínøng, dvpø̀ màrøtshaq èzínøng wa nø Yesuí wedø dvkvmò tvrà íe. Pàwalv́m Yesuí wedø dvkvmò ma wa nø, wedø gvray mungkà rishì we bv̀nlì wa we vsvngrì, dvgárì kaq vjú røt pàò rvtø̀ dvpø̀ røtò rvtnø íe. Tiqwa nø dvpø̀ mvzí kèní nø vjú gø mvrøt pàò tvrà gø v̄le. Dvpø̀ mvlónò kèní nø bv̀nlì gø wá mvneshì we tvrà gø v̄le. Dvshá mvré í we vsvngrì kaq nø vjú gø røt mvneshì we tvràrì gø v̄le. Vdarì kaq nø vjú røt pàò tvràrì gø v̄le. Wedø í we tvràrì mème v̄l rvtnø Yesuí lv̀mboqrì kaq vzv̀ng kèní wedø dvkvmò tvrà íe. Wervtnø gvray bv̀nlì rishì we, gvray bv̀nlì washì we, dvbùshv̀ng gà dvsháng we lv̀mboqrì dvzárì nø kadvgvp ínìgø vzv̀ng dvpø̀ màrøtshaqshaq nøngmaq nø gvray bv̀nlì walv́m dvpvt Yesuí nøngmaq kaq dvkv́mshà í we íe. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Tiqwa nø dvshá mvré í we mvrìngrì zìgùng rì yv́ng nø gvray bv̀nlì wá mvneshì we vsvngrì gø v̄le. Myuq rvgaq vdá we tvrà yv́ng wa gvray bv̀nlì wá mvyǿ we, dvzømshú wá mvyǿ we vsvngrì gø v̄le. Wervtnø Yesuí wedø í we bv̀nlì rì, màshvla we, mvgvm we nøt rì, lv̀mboqrì yv́ng màvllv́m dvpvt, mvzv́ngshìlv́m dvpvt cv̄nshé we taqkèní, gvrayó, Yesuó, dvbùshv̀ng kaq, dvzømshú bv̀nlì kaq, dvgárì kaq zílv́m dvpvt Yesuí vzv̀ng kèní lv̀mboqrì kaq wedø dvkvmò tvrà íe. Wervtnø nøngmaq lúnshì we mòngzø̀l jejú shvngbe nø dvpø̀ màda lúnshì we rvtnø nøngmaq gø dvgárì kaq dvpø̀ màda zíò we nøt nvrø̀m v̄llv́m dvpvt Yesuí nøngmaq kaq gø dvkv́mshà, wamekaq dvdvm lúnshà íe, shvngbe kaq oqà.